What do I remember? Using a condom every time? Yeah, yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka bei yong u khynnah wa 13 snem u wa da suba em kti ha yap noh ka Insaphira Lyngdoh Mawnai, da pynsñiaw ko yei wym ye ngait wa u khon ko u em kti u ha ini i kam. Dang ka leh wa ya timit hi wa kiwa ha yung ka Insaphira, wa da jooh ya lai ke hi man ka sngi wa da suba ko wa da em leh kiwi kiwa em kti ha ini i kam. Hei toh wa iwa ong u SP wa da chem i kha hei kjat yong u khon ko, kam ka sabut wa ur ha um heipor wa jia ya ka Insaphira. Dang kawa i kha toh iwa da em da slem nei da wa cha dung u ha u kajar. Mana ka liwan yei parom wa khana u khon ko yeiwa em kawi ka kari Scorpio rong yong ha katu ka sngi, dang kawa mye u tip lada iwa em skhiat nei iwa chna donhi u khon ko. Da khana ka leh ha katu ka sngi wa jia da wan yung u heipor kamwa 8 siteng 9 duna, wa da wan lang wa ka bei yong katu ka khynnah. Kamtæ da ong ka wym sñiaw ye ngait wa u khon ko u lai ya u ya ka Insaphira cha katu ka thaw hadooh wa u yap ko. Phi pdiang em ïa kane, phi la i ka khubor trai. Phi pdiang em haduh ba kata ba u khun jong phi u ba ïalam itu i khynnah Insaphira, bad ba leh i to kam tu, na ka liang phi kum ka kmie phi pdiang em? Ka liang jong nga na kum ka kmie tæ ngam sngewthuh ban dei kum kata. Ong ban ïalam uta ka khynnah ïa i tæ khlung sita sa jaka. To ini khun jong phi sa leit kai siti yim jong tu yu. Ïa ta jingleit kai tæ i si leit kai lang hi mo. Namar ba ngi ïadei lang to mo ngi si leit kai hi man ka sngi tæ. Kan leng ki pulit, ki la wan tohkit em ha ïeng jong phi tu khun jong phi ru? Ha kano ka sngi phi ong? Em, ki wan tohkit em jong phi ru kan? Ha katu ka sngi. Em, ha kano kano ki sngi? Ki la wan em ki pulit hangne ha ïeng jong phi wan tohkit? Oh, oh, ki wan. Mano ki rah itu khynnah? Khun jong phi. Ntu ka sngi, ntu ka sngi ong man rah na mynmiet. Tæ ngi ong i ap shwa ma. Tæ hadien tu sa rah ma site sipo. Ïa ka chai line, tæ hangtu kan ki sa ong sum ban buh sum site sa jaka khlung. Kano tarik ba ki rah ha ka sngi, ka sngi Sunday ne sngi Barah Sata. Ha. Barah Sata di minin. Ne. Ki la rah tohkit ki pulit ki. Ma ngi i ba ka ong u, kum ka jingthoh SP ba, katu bun ïoh i kata ka Scorpio ba ïong kata ba shi thaw khana. Na ka liang jong phi kmie ru ka e bi pdan man ong. Tæ jong nga tæ ngam tip mo ïa kata tæ tama. Thaw khana ne ka ba shisha ne mo. Kum phi ka kmie dei phi sngew, phi don, phi sngew don em ka jingsngew pat ba ïa kane ka kam la leh tang marwei ne la don bynta pat kine? Kane tæ ngam ong marwei tæ don trai ki mano mano ba leh ïa kane. Phi ma long ngim tip tæ. Phim sngew la ngeit. Hoi, long ngam sngew la ngeit tæ, long ngam ta. Katu ka ba ong ba ki kiew na kynroh, tu phin ju phi don dak mong na kane ka kjat. Hatu phi i ba ka don sha dak mong na kjat. Ta dak mong na kjat tæ, dei re. Dei re. Mut ka don ka dak mong ba phi ong dei. Em, long ba pyni mynne tæ ym don tæ ka kjat. I tang ta napoh. Napoh ba ka dei la mong lypa na du. Suai kata ka long la kham slem mo ba mong dung prek kumtu. Kumta hi nga i. Tæ kum phi la ba tu khynnah i tæ khun phi i long kumno ha ka jingim mo, i long kumno, i long khynnah i ba kumno? I long i biang hi hynna tæ. Hatu phi pdiang em kong ba itai khun phi dei balik, i dei tai balik, balik bu i tæ khynnah sto. Nga tæ ngam pdiang rai kata ban ong ba i khun jong nga ini bu stai tæ khlung kai ma. Rung katai. Hatu ko por ba jia kumtu, kano ba jia i poi sa ïeng tæ khun phi? Por ba jia tu, por ba i poi sa ïeng tu kumtu, 8 siteng 9 duna. Por ba i wan lang ma i kmie jong i do. Kumtai. Oi, i kmie jong tæ khlung. Kumta. Tæ wan khot ïa nga.